ဢေႃႈၶႃႈ တုင်းတၵ်ႉမႂ်ႇသုင် ၽူႈၵမ်ႉထႅမ်လႄႈ ၽူႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်း ၼႂ်းၸွင်ႈယူႇထုပ်ႉၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ႁူပ်ႉထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထီႉ 9 ပီ 2025 ၽွင်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA သိုပ်ႇပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၶၢမ်ႇဝႆႉ ၼႂ်းၵႄႈပၢင်တိုၵ်း ပၢၵ်ႇပၢႆ လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတင်းသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA သိုပ်ႇပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ႁၢဝ်ႈႁႅင်း။ ၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းဢိူင်ႇၼွင်ပိင်ႇ ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး တႃႇ 20 ဝၢၼ်ႈပၢႆ လႆႈၶၢႆႉပၢႆႈ။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလူင်ၵဵင်ႇ ၵျွင်းၵုင်း ဢိူင်ႇပၢင်ပဝ်ႇ ဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၶၢမ်ႇဝႆႉ ၼႂ်းၵႄႈပၢင်တိုၵ်း ပၢၵ်ႇပၢႆ ဝႃႈၼႆ။ တႄႇႁၢင်လိူၼ်ဢေႃးၵတ်ႉၼႆႉမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁႅၼ်းသိုၵ်း ၶဝ်ႈဝၢၼ်ႈၵျွင်းၵုင်း ယူႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈသေ ပႂ်ႉတၢင်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈ ၵူတ်ႇထတ်းၸႅတ်ႈထၢမ်ၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၶၢမ်ႇဝႆႉၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ လူဝ်ႇတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ၶၼ်တၢင်းၵိၼ်ဝႆႉ ႁၢဝ်ႈႁႅင်း ဝႃႈၼႆ။ ၼၢင်းယိင်း ၵူၼ်းပၢႆႈၽေးသိုၵ်း လၢတ်ႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ မိူဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈမိူဝ်းၶိုၼ်း၊ ၵူၼ်းဢၼ်မီးဝႆႉၼႂ်းဝၢၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇ၊ ၵူၼ်းၵိုၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈ မီးပႃးၵူၼ်းၺႃး ၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇဝႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈယူတ်းယႃတူဝ်။ ၶဝ်ႈၶဝ်တႃႇၵိၼ်ၼႆႉ မီးဝႆႉတႃႇ 5 ဝၼ်းၵူၺ်းယဝ်ႉ။ ယွၼ်းတၢင်းၸွႆႈထႅမ်ၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇႁတ်းမိူဝ်းၸွႆႈ၊ ယွၼ်ႉႁၢမ်ႈၵူၼ်းၶဝ်ႈၵူၼ်းဢွၵ်ႇ ပေႃးႁၼ်ၵူၼ်းၶဝ်ႈ ယိုဝ်းၵမ်းလဵဝ် ဝႃႈၼႆ။ ယၢမ်းလဵဝ် ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵျွင်းၵုင်း ဢၼ်ၵိုတ်းဝႆႉ ၶၢမ်ႇဝႆႉၼႂ်းၵႄႈပၢင်တိုၵ်း မီးမုင်းႁေႃႁိူၼ်း 60 ပၢႆ၊ ၵူၼ်းမီးႁူဝ်ၵူၼ်းယူႇ 137 ၵေႃႉ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ၼၢင်းယိင်း 62 ၵေႃႉ၊ ၵူၼ်းၸၢႆး 70 ပၢႆ၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇ 20 ၵေႃႉ၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႅင် သွင်ၵေႃႉ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ လိူဝ်သေဝၢၼ်ႈၵျွင်းၵုင်းယဝ်ႉ ဝၢၼ်ႈထၢၼ်းတပၢင်ႇၵေႃႈ ၽၢႆႇတၢင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁၢမ်ႈၵူၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇသေ ယၢမ်းလဵဝ် ၵူတ်ႇထတ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်း ယဝ်ႉ လွၵ်ႇငိုတ်ႈပႃး ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ၼႆယဝ်ႉ။ ၼၢင်းယိင်းၸွႆႈထႅမ် လၢတ်ႈၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈဝႃႈ ထၢၼ်းတပၢင်ႇၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁၢမ်ႈ ဢမ်ႇပၼ်ၶဝ်ႈပၼ်ဢွၵ်ႇ၊ ၶဝ်မႃးၵူတ်ႇထတ်းတိၵ်းတိၵ်း၊ ၶဝ်မႃးထၢမ် ၸွင်ႇမီးၵူၼ်းပႅၵ်ႇၼႃႈႁႃႉ ၸိူင်ႉၼႆ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ လွၵ်ႇငိုတ်ႈပႃးထႅင်ႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈဝႃႈ ပေႃးႁပ်ႉဝႆႉၽူႈၶဵၼ် တေၽဝ်ဝၢၼ်ႈ လၢတ်ႈၼႆ ပႃးၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၶဝ်ဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇမီးထေႃႈမီးၵႃး၊ ၵူၼ်းႁႃၸဝ်ႉၵိၼ်ၶမ်ႈ၊ ၸိူဝ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈပၢႆႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်၊ ဢမ်ႇမီးတီႈယူႇတီႈသဝ်း၊ ပဵၼ်မႄႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ မႄႈႁၢင်ႉမႄႈမၢႆႈ ၵမ်ႈၼမ် ၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼႆ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 25 လိူၼ်ဢေႃးၵတ်ႉ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ထူဝ်းသိုၵ်းၶဝ်ႈၼႂ်းဝၢၼ်ႈၵျွင်းၵုင်း ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ၶိူင်ႈတရူၼ်း ပွႆႇမၢၵ်ႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈ။ သိုၵ်းတဢၢင်း သမ်ႉယူႇၽၢႆႇႁွင်ႇဝၢၼ်ႈသေ ပိုတ်းယိုဝ်းသႂ်ႇၶိုၼ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇတူၵ်းတိူဝ်ႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလူႉတၢႆ ထၢင်ႇတီႈထႅင်ႈသၢမ်ၵေႃႉ၊ ႁိူၼ်းယေးလူႉၵႂႃႇတင်းၼမ် ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵဵဝ်ႇလူၺ်ႈပၢင်တိုၵ်းၼႆႉသေ သိုဝ်ႇၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၶေႃႇမသျိၼ်းသိုၵ်း ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉ ပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ် မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 29 လိူၼ်ဢေႃးၵတ်ႉၼၼ်ႉဝႃႈ တႄႇဝၼ်းထီႉ 19 တေႃႇထိုင်ဝၼ်းထီႉ 29 ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် တင်းသိုၵ်းတဢၢင်း ႁိုင်ယူႇ ၶၢဝ်းတၢင်း 12 ဝၼ်း ၼႂ်းထုင်ႉပိင် ၸွမ်းသဵၼ်ႈတၢင်း ႁူၺ်ႈၵိုတ်ႈ လႄႈ ႁိမ်းၶူဝ်ၵိုတ်ႈလူင်ၼၼ်ႉ တႃႇ 47 ပွၵ်ႈ၊ တီႉၺွပ်းလႆႈ ၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ ၸေႈသႅၼ်း 23 လဝ်း ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇ ဝၢၼ်ႈတဢၢင်း တီႈဝၢၼ်ႈပၢင်သပ်းပေႇ လႄႈ ဝၢၼ်ႈပၢင်ၵွၼ် ဢိူင်ႇပၢင်ၵွၼ် ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး။ ဝၢၼ်ႈပၢင်သပ်းပေႇ ဢိူင်ႇပၢင်ၵွၼ် ၸႄႈဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄး ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉ ထုၵ်ႇၺႃးသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ် ပွႆႇမၢၵ်ႇလူင် လူင်းသႂ်ႇ သီႇလုၵ်ႈ လႄႈ တီႈဝၢၼ်ႈပၢင်ၵွၼ် ၼိုင်ႈလုၵ်ႈ ၼႆ လႆႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇတဢၢင်းၶဝ် လၢႆးငၢၼ်းဢွၵ်ႇၼႄဝႆႉ ၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပူၼ်ႉမႃး မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 4 9 လိူၼ် 2025 မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း 12 မူင်း 19 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉ ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်း ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇပွႆႇလူင်းသႂ်ႇ တီႈဝၢၼ်ႈပၢင်သပ်းပေႇၼၼ်ႉ သီႇလုၵ်ႈသေ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၼၢင်းယိင်းပိုၼ်ႉတီႈ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၼိုင်ႈၵေႃႉ လႄႈ ႁိူၼ်းယေးၸဝ်ႈတဢၢင်းၶဝ် ႁႃႈလင် လႄႈ ႁူင်းႁဵၼ်းၼိုင်ႈလင် လႆႈလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈတီႈသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ် ၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တိူဝ်ႉၺႃးမႄႈထဝ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈဢေႃႈ၊ ၸေႇတီႇၵွင်းမူးၵေႃႈ လႆႈထုၵ်ႇၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇတိူဝ်ႉၵႂႃႇ ဢိတ်းဢွတ်း ႁႃႈသူႇ တူၵ်းသႂ်ႇတီႈၵုင်းၸေႇတီႇၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈလုၵ်ႈ၊ တူၵ်းသႂ်ႇၸွမ်းႁိမ်းတီႈၸဵင်ႇမၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၵမ်းလိုၼ်းၼႆႉ ပွႆႇတူၵ်းသႂ်ႇတၢင်းၽၢႆႇတႂ်ႈဝၢၼ်ႈၼၼ်ႉ ၼိုင်ႈလုၵ်ႈ။ တီႈၼၼ်ႉတႄႉ ၺႃးမႄႈထဝ်ႈၵေႃႉထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈဢေႃႈ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵေႃႉဢၼ်ၺႃးၸၢၵ်ႇမၢၵ်ႇတိူဝ်ႉၺႃး ၸိုဝ်ႈယႃႈမႄႈဢွၼ်ႇ ဢႃႇယု 62 ပီ ၺႃးမၢၵ်ႇၵွင်ႈတိူဝ်ႉၺႃးတီႈတွင်ႉလႄႈၵွင်လင်သေ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၵႂႃႇသေဢမ်ႇၵႃး ႁိူၼ်းယေးၵေႃႈ လူႉလႅဝ်ၵႂႃႇႁႃႈလင်လႄႈ ႁူင်းႁဵၼ်းလႄႈ ၸေႇတီႇၵွင်းမူး ဢၼ်မီးဝႆႉတီႈပၢင်သပ်းပေႇၼၼ်ႉ လႆႈလူႉၵွႆၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် 10 မူင်းၶိုင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်ႁိူဝ်းမိၼ်ပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇတီႈဝၢၼ်ႈပၢင်ၵွၼ် ၵမ်းၼိုင်ႈလႄႈ ယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း 12 မူင်း 19 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉ သမ်ႉပွႆႇသႂ်ႇတီႈဝၢၼ်ႈပၢင်သပ်းပေႇထႅင်ႈ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းလႄႈ ၽူႈပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ႁႂ်ႈယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိူၼ်ႈၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။